Te juju bebolok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Tui hobe monor hoda. Se ganno full music video release oye Aba Production se YouTube channel. Aba Production se YouTube channel owner unore ektal hojpana thelo mor. Karon ei somoyot je hono Chakma gan ekka hom etton, thik age? Se somoyot tumi mane ekko dol gan anyo, sonotte tomare ektal hojpana thelo. Ar jidukkunai crew members agon iyot, from singers to mane iyot actors, cameraman bekkunore tomare mane ektal hojpana thelo. Te mui teaser an mui review baneyong, sekkene tomare hiyong je pekko uribo bile se notun uri potpot age. Te teaser an do sekkene mui dol peyong. Te hono full music video ecche, te full music video bo bari dol oye. Te je nahi no so, tomare hom dawa dawa jene je sogoi, ei video bo description ot se ganno link an di dongor, aro se channel ore mui tag gurim, siyot mane tumi jene je video bo siyoi ar subscribe gocchogoi, mane agediyo ta gan baniye, aro future ot o banebo. Te ganno Meghalaya t shooting oye. Te tumi hobor pebol mane Meghalaya t balukko gan ecchonde hono, lately mane recently ama Chakma gan balukko olakke mane Meghalaya t gan mane Tibire gano ami sebe, orthat te Meghalaya t shooting. Te tomare hoi dong mui, Meghalaya an sangadik gurine dol. Berebar nange mui ek pala uri jei peyong, bereyongo mui, aro hi hoide, ena bade Tripura jade se ek di pala jonge bai mane, hi hoide. Te mui All India gocchong, sonotte mui hoi parong, Meghalaya an olode sangadik gurine dol mane, one of the best places in India. Ama Chakma un ami sangadik gurine baj gotte mane, ami je North East ot agede. Thik age? Ei do, ei je sangadik gurine dol. Karon mui bereyong mui hobor pang. Age, sittun obar dol dol age, hintu Meghalaya hintu mane one of the beautiful places mane in India, aro mane goda world ot mane sangadik gurine dol. Ei se background ot jare ami Chakma gan shooting guri loi. Recently ei ganno mane release olo. Sangadik guri mane gom hoda, aro dol oye mane, tuning dol oye. Ganno lyrics ani, ganno music kan, music o to mane background music as well as mane se bajir obo tara dole guri iye gocchon. Choreography, tumi hobor pode Dangubi choreography, ta olode Dangubi Mongali Chakma te guri diye. Te cameraman, videography, drone shot loyon, je ekdom mane se meg urode se Meghalaya do meg aloi mane meg plus aloi sen hindi diye one. Meg mane do aloi mane ghor. Sonotte megor ghor Meghalaya. Se meg bari bari mane se drone shot na loyon. Tar poredi sorani ejer ekdom dol mane, karon mui nije jiyong hobor pang Meghalaya. Sangadik guri dol shooting gocchon, choreography, dressing bekkani dol oye, sonotte mane ekdom 10 of 10 homme mane ganno sangadik guri dol oye. Lyrics ani dol oye, melodious. Comment ani mui check guri siyong, bekkune mane dol dol comment gocchon. Ekjone hintu comment likke, dol nei, bej aduli. Te jiun nahi mane production team agon, tomare tumi mane harap no piyo, ek dijon do thano mane sikke gurinei. Ami hola hele mane hola bagol sot heno ari do mane, bagolan pele di peye main karon. Te sikke guri jiuno jinisot mane ekkan diyan do mane thano mane. Mui agettun duri mui boje boje ejong mo audience unore, je mane jiuno Chakma gan mane ekka support goccho mane. Iye hoide mone ole tuli hani pinine ettok, mone ole tengera madat mane shooting gottok, support gorana dorkar. Te iyot subtitle dede olode English di mui dekkong subtitle Dangubi Rohita Chakma. Te mui mone gorong te Virat Production se YouTube channel o owner bo, he. Te siyot do gelle bar mui honge se Lobeni tore te hoi hoi thai, Lobeni more te hoi hoi thai se ganno. Sibe check guri silunge ek mas olo ebo te 78,000 views. That is very unfortunate and sad. Bohut dugor hoda mane. He. Ei kam ganno ami comment guri dile, dol gano nei mane hodon mane je dol nei, bej aduli. Te Goa t jene je dole guri shooting gora jeno ekdom hi-fi tip top gurine. Te se ganno hene views no pelo, hene no par mane. Why this Kolaveri Di? Te pana dorkar, sona tumi tomare ei video di ikkunu hongor mane support gorana dorkar. Jiddur pare siddur support gorana dorkar, tomare Chakma ganon mane. Tibire un sona tumi, ama hai ure Tibire un. Hokko mane tara hono durot hare no janon. Ekkana guri homor payok mane 1 lakh views ason mane tara mane. Ei je ama edok dol dol shooting guri tenga horoj guri nei. Te ei ganno tumi hi babotte ei ganno mane mana icche, jibe nahi mane tobe, tui monor hoda hobe mane Meghalaya shooting guri nei. Mui sidukko crew mane ije gocchong, Meghalaya se bekkani drone throne se bek lone loi transportation cost, staying cost, costume mane dress ani seni gotte se makeup teka bekkani mane de. Mui mone gorong tara estimated budget at least hom se hom mane 60 hajar to 70 hajar horoj oyon bol mane. Thik age? Karon Tripurattun ejana, ganno banana, ganno compose gorana, babana, recording gorana goi, hi, tar poredi mane siyot mane bekkani balokkani age mane, tomare to age dori hoi ecchong mane, tomare mui behind the scenes o sekkene degei ecchong mane, hi. Te sob mane horoj uchon, tar poredi hene dol nei, mane aduli hene, why this Kolaveri Di? Jai hok, mane sen tomare je hujung mane goda holabo do heno are, ignore gurinei gurinei on the positive note, sangadik gurinei dol oye, mor mone pocche. Ekdom tomare mui aro mane encourage gurim, please continue aro banei banei thago, jiddur pare mane banei thago, hono osubida nei. Hono songsarot hijone mane hoj no peleyo, sabon no peleyo, mui support guri agong mane. Every Chakma song, mui even jiun nahi AI generated gan banadon, sinore mane mui support gorong mane mui. Karon mui sange songsaran sangadik guri dangor mane, hottun nigila puribo mane, beriyat mane obedor mane, mane manuj agon, gan agon, iye agon songsarot. Se moddedi ama Chakmar presence duniye mujuyep mane songsare mujuyep anana, mui sangadik gurine encourage gorong mane, gom pang. Sonotte ei ganno mane release oinei bari mor mone pocche, plus mui nostalgic feeling oyong, mui jekkene ahi sekkene Sora honne oi, Cherrapunji agedi nang, Cherrapunji ole bekkune sinon, Sora ole ekkena hom sinon, local manuj bekkune sini eje Sora, Cherrapunji. Te mui beriyong oi Cherrapunji, siyani mor nostalgic, siyani mor monot utte mane Meghalaya things really mane incredible, sangadik gurine dol. Te sikke jagat ami shooting guri beautiful. Arunachalo dol age, Mizoramottun hokkun dol mane scene age, sen bekkune overall North East ani sangadik guri dol. Sonotte ama Chakma name sang lucky, sonotte ama ei ganun sane support gorana dorkar. Ar ei ganno do bana scenery bile ne noi mane. Composition dol oye, tamare singer be background ekka hoidong mane. E singer bo huttun duri ecche mane, dangu Somani Chakma. Bego first olode Elena Production te se Tore Dele, se gannot mane, se gannot dol oye, hit oye. E sittun ecche. Tarpore di next ganno te Jaro Hada tuli di, Elena Production bo Jaro Hada, se ganno. Se hit oye, te sittun duri te mane back to back gan di eje mane. Dangubi Tuina Chakma loi te geyecche, te ikkunu dangubi Tabana Chakma loi tara geye mane. Te e ganno dol oye mane. That is also mane melodious. Te mui bana production team ore hom, ibe mane tumi hi hoide, online distribution ot mane, streaming ot mane distribute goro mane gano, so that mane manye reels banei paron para orini. Siyan tomare hom. Tarpore di aro dangu Anthor Chakma, tare do mui ekkola lagu piyong mane, interview liyong mane Guwahati t. Ta tumi jodi no so de oi se video bo mui tomare iyot attach guri dongor mane, se tumi se video bo sei pariba. Te ole ekdom hurucche mane, ekdom down to earth mane, sangadik guri gom manuj. Te jai hok, overall bekkun mane, mane dangubi Mangali Chakma tare lakpe mane, me hede dangu Dhanamani Chakma. Bekkun mane sini uccho manuj bere, hintu mane production team hon no angun, tara no sinong. Anyway, sono tumi honge, gano sangadik guri dol oye, aro pula hom, puro motora motor sangadik guri thumbs up, bahut gom lager. Mui ette jate mane hamot jade se mui gane headphone lagine sunongor, sangor bari gom lager. Tai mui aro huji hom, jani mane online ot mane tumi dalo de oi, streaming platform ot. Tai jai hok, all the best and best wishes. Tara ei mo video bo ecche iddur, jani gom pele mane video bo ekka like, comment, share guri diba, ar jani first time ecche de channel ot duyo guri hujuli gurim, channel ekka subscribe guri diba. Te lak pabi ebong next video bot, se kom pochno gome thakko, bye bye, take care.